ଆକାଶବାଣୀ ସମ୍ବଲପୁର। ଜୁହାର। ଆଞ୍ଚଲିକ ଖବର ପଢୁଛନ୍ ଶମ୍ପା ରାୟ। ଭୁବନେଶ୍ୱରନୁ ଝାରସୁଗୁଡ଼ାକେ ଗଲାକାଲି ବିମାନ ସେବା ମୂଲ ହେଇଛେ। ଷ୍ଟାର ଏୟାର ତରଫୁ ଇ ରୁଟ୍‌ଥି 76ଟା ଆସନ ଥିବାର ବିମାନ ଚଲାଚଲ କରବା। ଓଡ଼ିଶା ନୂଆ ଗନ୍ତବ୍ୟସ୍ଥଲ ନୀତିଥି ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଇ ରୁଟ୍‌ନ ବିମାନ ଉଡ଼ାନ ଲାଗି ଭିଜିଏଫ୍ ଦେବେ। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ମୋହନ ଚରଣ ମାଝୀ ଇ ବିମାନ ଚଲାଚଲର ଶୁଭାରମ୍ଭ କରବାର ସହିତେ ପହେଲା ଯାତ୍ରୀଙ୍କୁ ବୋର୍ଡିଂ ପାସ୍ ଦେଇଛନ୍। ଇ ବିମାନ ରଏବାର ଆର୍ ସୋମବାର ଛଡ଼ା ହପ୍ତାକ 5 ଦିନ ଚଲାଚଲ କରବା। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଠାନେ ଆଏବା କାଏଲ୍ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଜନ ଅଭିଯୋଗ ଶୁଣାଣି ବନ୍ଦ ରହେବା। ଆଏବା ଶୁଣାଣି ତାରିଖ ଗଣମାଧ୍ୟମ ଜରିଏ ଲୁକ୍‌କୁ ଜନେଇ ଦିଆଯିବା ବୋଲି ସାଧାରଣ ପ୍ରଶାସନ ଆଉ ସାଧାରଣ ଅଭିଯୋଗ ବିଭାଗ ତରଫୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ରାଜ୍ୟ ପୁଲିସ ମୁଖ୍ୟାଲୟନ ଆରକ୍ଷୀ ମହାନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଯୋଗେଶ ବାହାଦୁର ଖୁରାନିଆଙ୍କର ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାଥି ଜିଲ୍ଲା ସ୍ତରନ ସଡ଼କ ସୁରକ୍ଷାକେ ଅଏତ୍‌କା ବରକସ କରବାର ଲାଗି ଗଲାକାଲି ଗୁଟେ ଉଚ୍ଚସ୍ତରୀୟ ବୈଠକ ହେଇଯାଇଛି। ରାଜ୍ୟ ପରିବହନ ପ୍ରାଧିକରଣ ତରଫୁ ହେଇଥିବାର ବୈଠକଥି ସଡ଼କ ପରିବହନକେ କମାବାର, ଟ୍ରାଫିକ ନିୟମକେ କଡ଼ାକଡ଼ି ପାଲନ, ଜାତୀୟ ରାଜପଥ ପେଟ୍ରୋଲିଂ, ସିସିଟିଭି ନିରୀକ୍ଷଣ, ସଚେତନତା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆଉ ସ୍କୁଲ କଲେଜ ସ୍ତରନ ସଡ଼କ ସୁରକ୍ଷା ଶିକ୍ଷା ବାଗିର ବିଷୟ ଉପରେ ଆଲୋଚନା ହେଇଥିଲା। ସଡ଼କ ସୁରକ୍ଷା ନିୟମ ଉଲ୍ଲଂଘନ କରବାର ଘଟଣାଥି ରାଜ୍ୟ ପରିବହନ ପ୍ରାଧିକରଣ ଏସଟିଏ କମିଶନରଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶଥି ରାଜ୍ୟର ସବୁ ଆଞ୍ଚଲିକ ପରିବହନ କାର୍ଯ୍ୟାଲୟ ଆରଟିଓ ତରଫୁ ଚଢ଼ଉକେ କଡ଼ାକଡ଼ି କରାଯାଇଛି। ଗଲା 2 ଦିନ ଭିତରେ ମାଲବାହୀ ଗାଡ଼ିଥି ରେଟ୍ରୋ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟିଭ ଟେପ୍ ଲଗାଯାଇ ନାଇଁ ଥିବାରନୁ 227ଟା ଗାଡ଼ିର ଫିଟନେସ୍ ପ୍ରମାଣପତ୍ରକେ ରଦ୍ଦ କରାଯାଇଛି। ଆଗକେ ଯଦି ଗାଡ଼ି ମାଲିକମାନେ ଇ ଦିଗେ ସଚେତନ ନାଇଁ ହେବେ, ସେମାନଙ୍କର ବିରୁଦ୍ଧେ କଡ଼ା କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନିଆଯିବା ବୋଲି ବିଭାଗ ତରଫୁ କୁହାଯାଇଛି। ପୁଲିସ ମୋଟର ପରିବହନ ପିଏମଟି ବିଭାଗଥି ଡ୍ରାଇଭର ନିଯୁକ୍ତି ଲାଗି ଆଏବା 22 ତାରିଖନୁ ଶାରୀରିକ ଦକ୍ଷତା ଆଉ ଡ୍ରାଇଭିଂ ପରୀକ୍ଷା ମୂଲ ହେବା। ସମ୍ବଲପୁର, ଭୁବନେଶ୍ୱର, ବରହମପୁର, ବାଲେଶ୍ୱର ଆଉ କଟକ ଠାନେ ପରୀକ୍ଷା ହେବା ବୋଲି ଓଡ଼ିଶା ପୁଲିସ ତରଫୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ଲିଖିତ ପରୀକ୍ଷାଥି ପାସ୍ କଲା ଉତରୁ ଆଶାୟୀ ପ୍ରାର୍ଥୀମାନେ ପ୍ରବେଶ ପତ୍ର ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବାର ସହିତେ ଓଡ଼ିଶା ପୁଲିସ ୱେବସାଇଟ୍‌ନୁ ଅଏତ୍‌କା ସୂଚନା ପାଇପାରବେ। ରାଇଜେ ଗଲାକାଲିନୁ ଡିଜିଟାଲ ଫସଲ ସର୍ବେକ୍ଷଣ ମୂଲ ହେଇଛେ। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କର ତରଫୁ ପରିଚାଲିତ ଇ ସର୍ବେକ୍ଷଣଥି ଚାଷୀମାନଙ୍କର ଚାଷ ଜମିର ସବୁ ତଥ୍ୟ ସଂଗ୍ରହ କରାଯାଉଛି। ଜମିର କିସମ, ଆୟତନ, ଫସଲର ନାଁ, ପାଏନ୍ ମଡ଼ାବାର ପରିମାଣ ଦେଇକରି ଇ ଅଭିଯାନଥି ସାମିଲ ହେବାର ଲାଗି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର ତରଫୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ରାଇଜେ ତୃତୀୟ ଲିଙ୍ଗୀମାନଙ୍କର ଲାଗି ଖାସ୍ ବର୍ଗ ରଖବାରକେ ସାମାଜିକ ନ୍ୟାୟ ଆଉ ସଶକ୍ତିକରଣ ବିଭାଗ ତରଫୁ ସବୁ ବିଭାଗକେ ଚିଠି ଜରିଏ ଜନେଇ ଦିଆଯାଇଛି। ପୁରୁଷ ଆର୍ ମହିଲାମାନଙ୍କର ବାଗିର ତୃତୀୟ ଲିଙ୍ଗୀମାନଙ୍କର ଲାଗି ଆବେଦନଥି ଖାସ୍ ବ୍ୟବସ୍ଥା ପ୍ରସ୍ତାବକେ ନେଇକରି ଚିଠିଥି କୁହାଯାଇଛି। ଇତାର ସହିତେ ନିଯୁକ୍ତି ଲାଗି ଆବେଦନ ଫର୍ମଥି ତୃତୀୟ ଲିଙ୍ଗୀଙ୍କର ଲାଗି ବ୍ୟବସ୍ଥା ରଖବାରକେ ସବୁ ବିଭାଗକେ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି। ବୁର୍ଲା ଭିମସାରନ ଗଲାକାଲି ଏମଆରଆଇ ମେସିନ୍ ପହଞ୍ଚିଛେ। ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଭିମସାରକେ ଉନ୍ନତ ମାନର ଆଉ ଅତ୍ୟାଧୁନିକ 3ଟା ଟେସଲା କ୍ଷମତା ବିଶିଷ୍ଟ ଏମଆରଆଇ ମେସିନ୍ ଦେଇଛନ୍। ଏତକର ରୋଗୀମାନେ ଇ ମେସିନ୍ ଜରିଏ ଏମଆରଆଇ ଚିକିତ୍ସା ମାହାଲିଆଥି ପାଇପାରବେ। ଇ ନୂଆ ମେସିନ୍ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷମ ହେବାକେ ମାସେ ସମିଆ ଲାଗବା ବୋଲି ମେଡିକାଲ ଅଧୀକ୍ଷକ ପ୍ରଫେସର ଡକ୍ଟର ଲାଲମୋହନ ନାୟକ କହିଛନ୍। ବୌଦ୍ଧ ଜିଲ୍ଲା ଟାଉନ ହଲ୍ ଠାନେ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା, ସାହିତ୍ୟ ଆଉ ସଂସ୍କୃତି ବିଭାଗ ଆଉ ଓଡ଼ିଶା ସାହିତ୍ୟ ଏକାଡେମୀ ତରଫୁ ଆଘର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଅଟଲ ବିହାରୀ ବାଜପେୟୀଙ୍କର ପୁଣ୍ୟତିଥି ଅବସରେ ଗୁଟେ ସ୍ମୃତି ଉତ୍ସବ ହେଇଯାଇଛେ। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଥି ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା, ସାହିତ୍ୟ ଆଉ ସଂସ୍କୃତି ମନ୍ତ୍ରୀ ସୂର୍ଯ୍ୟବଂଶୀ ସୂରଜ ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଭାବେ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଥି କନ୍ଧମାଲ ସାଂସଦ ସୁକାନ୍ତ ପାଣିଗ୍ରାହୀ ଆଉ ବୌଦ୍ଧ ବିଧାୟକ ସରୋଜ କୁମାର ପ୍ରଧାନ ପ୍ରମୁଖ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ। ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲାନ ଗଲା 10 ତାରିଖନୁ ଫାଇଲେରିଆ ନିରାକରଣ ଲାଗି ସାମୂହିକ ଉଷୋ ଖୁଆବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲିଛେ। ଆଏଜ୍ ତକ୍ ଜିଲ୍ଲାନ 2,58,054 ଝନ ହିତାଧିକାରୀ ଉଷୋ ଖାଇସାରିଲେନ ଆଉ ଆଏବା 3 ଦିନ ଭିତରେ 1,72,762 ଝନ ଇ ଉଷୋ ଖାଇବାର ଲାଗି ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖାଯାଇଛି। ଦେବଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ଶିକ୍ଷା ବିଭାଗର ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରକଲ୍ପ ପରିଚାଲନା ୟୁନିଟର ବୈଠକ ଜିଲ୍ଲାପାଲଙ୍କର ସମ୍ମିଲନୀ କକ୍ଷନ ହେଇଯାଇଛି। ଜିଲ୍ଲାପାଲ କବୀନ୍ଦ୍ର କୁମାର ସାହୁ ବୈଠକଥି ଅଧ୍ୟକ୍ଷତା କରିକରି କହିଛନ୍, ସବୁ ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀ ମୌଲିକ ସାକ୍ଷରତା ଆଉ ସଂଖ୍ୟା ଜ୍ଞାନକେ ହାସଲ କରବାର ସହିତ ଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକେ ବରକସ କରାଯାଇ ପାରବା। ନୂଆପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା ତରବୋଡ଼ ପିଏମ୍ ଶ୍ରୀ ବିଦ୍ୟାଲୟନ ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀ ଉତ୍ସବ ପାଲିତ ହେଇଯାଇଛି। ଇ ଅବସରେ ମଟକା ଫୋଡ଼ ଉତ୍ସବ ହେଇଛେ। ଇଥି ବିଦ୍ୟାଲୟର ଛାତ୍ରମାନେ ପ୍ରତିଯୋଗିତାଥି ଭାଗ ନେଇଥିଲେ। ଲଘୁଚାପର ପ୍ରଭାବଥି ରାଜ୍ୟର ଭିନ୍ ଭିନ୍ ଜାଗାନ ବର୍ଷା ଜାରି ରହିଛେ। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଞ୍ଚଲିକ ପାଣିପାଗ ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ରର ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଆଏବା 24 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଘଡ଼ଘଡ଼ି ସାଙ୍ଗେ ବର୍ଷା ହେଇପାରେ ବୋଲି 22ଟା ଜିଲ୍ଲାକେ ସତର୍କ କରାଯାଇଛି। ଏଛିନିର ଆଞ୍ଚଲିକ ଖବର ଇନ ଶେଷ ହେଲା। ଆର ବେଲର ଆଞ୍ଚଲିକ ଖବର ଶୁନି ପାରବେ ରାତି 7 ବାଜିକରି 2 ମିନିଟ୍‌ଥି। ଜୁହାର।